Aaniin, ikidon Ojibwemowin. Aaniin, ikidon Ojibwemowin. Wenesh ekidoyan? Wenesh ekidoyan? Wenesh ekidoyan? Wenesh e-bagidaman? Wenesh e-bagidaman? Wenesh e-bagidaman? Aaniish ge-zhi-kidoyaambaa maanda? Aaniish ge-zhi-kidoyaambaa maanda? Aaniish ge-zhi-kidoyaambaa maanda? Nishin na? Nishin na? Nishin na? Gwekshkaa na maanda? Gwekshkaa na maanda? Aaniin, ikidon Ojibwemowin. Wenesh ekidoyan? Wenesh e-bagidaman? Aaniish ge-zhi-kidoyaambaa maanda? Nishin na? Gwekshkaa na maanda? Ahaaw, miigwech.